Dhuwal mala yiḏaki. Ŋurruŋu waŋgany ŋarrany marŋgithin ga pipe, watharr ŋayi pipe dja. Yothu ŋarra marŋgithinany. Mak ŋunhi 11 years old, yaka 11 years old dja. 9 years old ŋarra start dja yiḏaki, ŋarra use-dhin mala. Ga pipe dhu making dhu mayali' yuw. Ga balanyan mala ga dhaŋ giyun yiḏaki. Balanyan mala ga yiḏaki ga dhaŋ giyun. Even ŋarra wany barŋa ŋarra bulu mala giritjirr. Latjan ŋarra dhu ga mak buŋgulŋur. Yiḏaki rra dhu giritjirr. Buŋgul rra dhu giritjirr. Marŋgin ŋarra. Ga bulu rra dhu ḏar'ṯar guna mere. Wiripu wiripu mala yol, yol, yol. Ŋunhi rra dhu marŋgin dhu buŋgulŋur ŋunhi. Ḏälthirra na marrtji ŋarra dhu gaŋgan. Ga dhuwana mala ga yiḏakin mala dhaŋ gin balanyan mala ḏälkurra na mala. Ŋurruŋun dhakan ga pipe-thu use-dhin giritjirr ŋarra use-dhin. Ŋurruŋun. Awan nan. Kamak. Kamak. Boy. Kamak, boy. Aneh. Aneh, Ben.